mulia di sisi Allah, sebagaimana firman-Nya, A'udzubillahi minasy syaithanir